দর্শক, অবস্থান কররাম জিন্দাবাজার এবং জিন্দাবাজারে ঈদের শপিং করাত লাখ লাখ মানুষ দেখরা আপনারা, এবং ফাও ফালানির জাগা নাই, ঘন্টার পর ঘন্টা জাম। এর মাঝে কিছুক্ষণ বাদে বাদে ঝামেলা লাগের, মাইর লাগের। অউ দেখউক্কা, আমরা এই মুহূর্তে সিলেট সিটি সেন্টারর পাশে আছি এবং লাখ লাখ মানুষের পদচারণ আসলে দেখরা, ফাও ফালানির জাগা নাই। কত সময় বাদে বাদে কিন্তু ঝামেলার সৃষ্টি অর। এবং যারা ফ্যামিলি লইয়া শপিং আইছইন, তারা কিন্তু অনেক বিপদর মাঝে পড়ছইন। আসলে এত বেশি জাম, এত বেশি মানুষ, আসলে সুস্থ মানুষ অসুস্থ অই যিবো। তারপরেও কিন্তু সিলেটি অকলর যে ঈদের শপিং, এই ঈদের শপিং কিন্তু করাউ লাগবো, এমন একটা অবস্থা। কে কই থাকি যুক্ত অইছইন জানাইবা। এবং এই যে জাম এবং লাখ লাখ মানুষের পদচারণা, আসলে আমরা যদি এই মুহূর্তে দেখানির চেষ্টা করি, জাম কিন্তু কত সময় বাদে বাদে লাগের এবং এই মুহূর্তে জাম, উভয় দিকে জাম। এবং যারা ফ্যামিলি লইয়া শপিং করাত আইছইন, তারা কিন্তু অনেক বেশি প্রেশার আছে। তা আসলে কে কই থাকি যুক্ত অইছইন, কমেন্ট বক্সো জানাইবা। এই মুহূর্তে জিন্দাবাজার, সিলেটের প্রাণকেন্দ্র জিন্দাবাজার তাই আপনারার লগে লাইভো যুক্ত অইছি এবং লাইভো আসলে দেখানির চেষ্টা কররাম। আর মাত্র 3-4 দিন পবিত্র ঈদ উল ফিতরের বাকি। এবং 3-4 দিন আগে যারা কেনাকাটা করছইন না, তারা, এই যে মানুষ দেখরা, এটা বেশিরভাগও কিন্তু ঈদ শপিং করাত আইছইন। এবং আরো কিছু মানুষ তাদের কাজে আসলে আইছইন, অনেক ব্যবসায়ীরাও আছইন, কিন্তু মানুষজন, ঈদের শপিং করা মানুষ আসলে বেশি এবং দীর্ঘ যানজটের সৃষ্টি কিন্তু সিলেট। আমরা যেটা ঘন্টার পর ঘন্টা দেখলাম। ভাই, কত সময় তাই জামো? জি। কত সময় তাই জামো? ভাই, প্রায় ঘন্টা খানিকর উপরে অই যার। শপিং শেষ নি? খালি বেটি আর বেটি, শপিং করতে পারছি না ভাই, এখনো আইরা। ভালো। বেটিন্তর লাগি শপিং করতা পাররা না, ঢুকতা পাররা না মার্কেটে, খালি বেটিন আর বেটিন। খালি বেটিন আর বেটিন। খালি বেটিন আর বেটিন। তোমার একজন নষ্ট করবে। তা আসলে এক ভাইর আমরা মাতলইছিলাম, প্রিয় দর্শক। আসলে আমরা আপনারারে যদি দেখানির চেষ্টা করি, অউ দেখউক্কা, কি জাত ভিড় আসলে লাগছে সিলেট। পিওর গাড়ি থাকি আমার জাভেদ ভাই যুক্ত অইছইন, ধন্যবাদ ভাই। সিলেটর অবস্থা দেখরা নি? সিলেটর অবস্থা দেখরা নি? কি অবস্থা ভাই? জামো কত সময় থাকি? ভাই, আধা ঘন্টা উপরে অইবো। হ্যাঁ? আধা ঘন্টা। আধা ঘন্টার উপরে? খালি জিন্দাবাজার। খালি জিন্দাবাজার আধা ঘন্টা। খালি জিন্দাবাজার আধা ঘন্টাই ভাই। এখন আর গেলে ফুরি মিলে না। এখন ফুরিন্তর অভাব নাই, নাকি? সিলেটি অকলর টেকার অভাব নাই ভাই, না? আচ্ছা, একজনে ভাইয়ে কইরা আসলে বিয়া করাত গেলে ফুরি মিলে না, আর এখন ফুরিন্তর অভাব নাই। আসলে ফুরিন, বেটিন, বেটা, ফুয়াইন সব জাতর মানুষ আসলে জিন্দাবাজার আপনারা দেখরা, লাখ লাখ মানুষ, তারা কিন্তু শপিং করাত আইছইন। এবং যে ভিড় আসলে, ইটা ভিড় আসলে শেষ কবে দেখছি আমার মনো নাই। তবে যারাউ আইবা, আমরা আপনারারে কই, দিনো আইয়া শপিং করিয়া যাইবাগি, রাত্রে আইবা না। রাত্রে যারা আসলে ফ্যামিলি লইয়া আইলে রাত্রে আইবা না, দিনো আইয়া শপিং করিয়া যাইবাগি। এবং এই যে পরিস্থিতি আসলে খুবই, কিতা কইতাম আসলে, ফাও ফালানির জাগা নাই মানষর। অলরাউন্ডার জাকির নায়েকরে আমরা দেখলাম। কত সময় তাই জামো? জাকির নায়েক আমরা, এই কিরে? অবশ্যই আসলে সিলেটি সেরা ইদর দায়, ঠিক আছে? সেকেন্ড লন্ডন হিসাবে খ্যাত। মানুষজন যে কোনো পরিস্থিতিতে কেনাকাটা করাউ লাগবো। অউ দেখউক্কা, ফাও ফালানির আসলে জাগা নাই, এমন একটা পরিস্থিতি সিলেট। এবং মার্কেট গুলো, দোকানে দোকানে এত বেশি মানুষ আসলে। এ? ও নাই রে ভাই, ও ভাই, ও ভাই, ও ভাই। আসলে দীর্ঘ যানজট আসলে পার অইয়া বিরক্ত আসলে মানুষজন। ভাই, জামো কত সময় তাই? ইবার ঈদো মানুষ পুরা সুখী, দেশো প্রচুর টেকা আছে, টেকা আছে, বাটে বুঝা যার, আর মার্কেটিংও অনেক মানুষ আইছইন, এত টেকা আইছে বাংলাদেশো। ডক্টর ইউনূসরে ধন্যবাদ জানাই, বাংলাদেশ শান্তি আছে এখন। আগে থাকি অনেক ভালা আছি, আলহামদুলিল্লাহ। অত মানুষ একলগে যে আইছইন, ইতা কিতা কইতা? ইতা আইজ মানুষ মার্কেটিং কররা, দেখা আছে, গতবার ইলা আছিল না, কুনু সময় ইলা আছিল না। আমার দেখা মতে ইবার প্রচুর মানুষ মার্কেটিং। ভাই, আপনারা যদি মনে করেন ইবার মানুষর টেকা নাই, তাইলে সব থাকি বড় ভুল করবা। তাকে নাকি জিজ্ঞাসা কত টেকার মালিক? আর আজকে সিটি সেন্টারর সামনে কয়েকটা ফুড়িয়ে কাপড় ছিনতাই করি, কয়েকটা ফুয়াইনতরে ডিস্কো জুতা দি বাড়া মারি, 15টা ফুয়া মারিলিছইন। ইন্না লিল্লাহ। ইন্না লিল্লাহ। আসলে অনেক মজা করলা ভাই। আমরা যদি দেখাই শুধু এক পাশ নায়, উভয় পাশে আসলে লাখ লাখ মানুষের পদচারণা। এবং কয়টা বাজে? অলরেডি মনে হয় 12টা হয়ে যায়, নাইনি? 11:33 বাজে, এর বাদেও দেখরা নি আসলে জাম, জাম কমের না। জাগা নাই ভাই, শিরু ভাই জাগা নাই। কে কই থাকি দেখরা কমেন্ট করিয়া জানাইবা আপনারা। ঈদ শপিং করিলছেন নি জানাইবা। এই যে পরিস্থিতি, আমরা আপনারারে সাজেস্ট করমু রাইত না আইয়া। কত সময় থাকি? জামো কত সময় থাকি? তো আসলে দেখরা তো লিস্টিং পাঠাও ভাই। আসলে যে দীর্ঘ যানজট, আসলে খুব স্লোলি গাড়ি আগুয়ার কত সময় বাদে বাদে। অউ দেখউক্কা সিটি সেন্টার, সিটি সেন্টার যে শপিং মল, ইখানর সামন দেখরা আসলে। তো আসলে দেখরা আসলে ভাই, প্রিয় দর্শক, আসলে যে পাও ফালানির জাগা নাই, আমরা ক্যাপশনও দিছি। আসলে কথায় কাজে মিল আছে নি, আপনারা কমেন্ট করিয়া জানাইবা, অউ দেখউক্কা। আমরা একটু অন্য পাশটা যদি দেখাই, অন্য পাশটা যদি দেখাই, অউ দেখউক্কা, ও পাশরও সেম অবস্থা। 2 ঘন্টা থাকি জামো নি? আঙ্কেল, জামো কত সময় থাকি? আসলে জামে জামে তারা কিন্তু আগুয়াইরা। দেড় দুই ঘন্টা থাকি একজন জামো, এর বাদে গন্তব্যস্থানে যাইতা পাররা না, যেটা আমরা দেখলাম। 3 ঘন্টা। না, না, পাও, পাও। পাও দিয়া, পাও। পাও ফালানির জাগা নাই বর্তমানে। তুমরা তো চিটাগাং আছো, যার কারণে দেখরায় না আসলে। চিটাগাং আছো, দেখরায় না, সিলেট আও। বা সিলেট থাকলে মার্কেটিং শেষ নি? না থাকলে তাড়াতাড়ি করো। এবং আমি সাজেস্ট করমু রাত্রে না আইয়া দিনো আইবায়। আঙ্কেল, অউ যত সময় জামো থাকইন, তারা কিতা ভাড়া বাড়াইয়া দেন নি? কিছু বাড়াইয়া দেন নি? মানে জামে পুরা লোক প্রজেক্ট। মানে ব্যবসা নষ্ট। ধরো। কিতা অবস্থা, কই যাই? জামো প্রায় 2 ঘন্টা ধরি ভাই, আমরা তো দোকান থইয়া আইছি, মাল নেওয়াত আইয়া, এই জামো 2 ঘন্টা থাকি, আমরা তো দোকানদারিরও লস। ইনশাআল্লাহ বাড়ি, লস হইব। বাড়ি তো ছিল কেনাকাটা কেমন? বাড়ি এলা হইলো গোয়াইনঘাট চকফুল। কেনাকাটা কেমন ওই বাড়িত? জি, জি। বেশি হয়? জি। আলহামদুলিল্লাহ, ভালা। আচ্ছা, তা বলা আপনার আসলে এই যে অবস্থা সিলেট শহরো, আসলে কেনাকাটার যে ধুম পড়ছে ঈদর বাদ, আজকে কিন্তু আমরা আর 27শে রমজান তো শেষ করছি, 28শে দিবাগত রাত, কিন্তু এই রাত্রের মাঝে এই যে অবস্থা সিলেট শহরো, বুঝা যার কালকে ঈদ, কিতা বা জায়েদ? আসলে আমি নিজেও দেখিয়া হতবাক অই গেছি, অত মানুষ আইলা কই থাকি সিলেট। আসলে বেটিনতর লাগিয়া আটাও যার না, আর বেটাইন যে আমরা আটতাম, বেটাইনতরে ধাক্কা মারি, অখন বেটিনতরে ছইলে, ছইলে তো কিতা নারী নির্যাতন, ইভটিজিং। তো আমরা বেটাইনও এই ধরনর বিপদো আছি। তো যাই হোক, আপনারা যারা আইছেন, আপনারা মা বোন নিয়া আপনারা সেইফে থাকবা। এছাড়াও এই যে জিন্দাবাজারর যে পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতির মাঝে চুরি চুট্টামিও হয়, আপনারা এখানে অনলাইন মিডিয়া আছেন, এর বাদে প্রত্যেকটা পয়েন্টে পয়েন্ট এবং মার্কেটের আশেপাশে আপনারা পুলিশ পাইবা, তারার সহযোগিতা নিবা। কিতা অবস্থা বা, কোন সাইড? আলহামদুলিল্লাহ, ভালা লাগের আইয়া। মার্কেট করছো নি? জি অয়, মার্কেট করছি। কেমন ঝামেলা ও মার্কেট? ভাই, ঝামেলা, অখানে মার্কেট করা যায় না ঠিক মতো। কাপড়র দাম কেমন? কাপড়র দাম আছে ওলা মোটামুটি। আছে মোটামুটি। জি। নেওয়ার মতো আছে নি? নেওয়ার মতো আছে কিছু। ও মার্কেটর সিকিউরিটি, হ্যাঁ, দিন কিতা অবস্থা ভাই, কোথায়? আলহামদুলিল্লাহ, জমজমাট। জমজমাট? জমজমাট চলে। হ্যাঁ, কেমন অবস্থা? এই তো, এত টেকা আছে নি? জি, জি। এত মার্কেট অর না নি? আলহামদুলিল্লাহ। আচ্ছা। জামো কত সময় আছলা? জামো প্রায় আধা ঘন্টার উপরে। দর্শক, যারা এখনো আপনারা শপিং করছেন না, পকেট সাবধান রাখবা, প্রতিনিয়ত চুরির ঘটনা ঘটের। এবং মার্কেট কর্তৃপক্ষ এবং সিকিউরিটি যারা আছে, তারা কিন্তু মানুষরে সামলাইতে হিমশিম খাইরা, হিমশিম খাইরা আসলে কিন্তু মানুষ সামলাইতে। টেং লেখ, কিতা টেং লেখতাম? অউ দেখউক্কা, আসলে আমরা উপরে উঠিয়া লাইভ কররাম, আটার জাগা নাই, যে ডিভাইডার আছে, সেই ডিভাইডারো আছি। এবং যে উপচে পড়া ভিড় মানুষর আসলে ঈদর কেনাকাটা, তবে অনেকে যেটা কইরা সব কেনাকাটাত না, অনেকে আসলে জামো আর নানান কারণে, তার মধ্যে চুরিও একটা অন্য কারণ। তো যারা আইছেন না, সাবধানতার সহিত আপনারা আইবা, মার্কেটিং করবা, এবং সবার ঈদ বালা কাটুক, এই আশা প্রত্যাশা করিয়া এই মুহূর্তে সিলেটর জিন্দাবাজার